Ran pani. Ra vailulutuni vara kapai ronoa inira ra ta pani navono. Ra vailulutuni tano inira e lulusi pani none mera povi. Vara e nom pepe ra ta paroparo iniae. Ra vainunua ne mera inira lalolona mo pai tueniko mo ta e pinisi lulutuni na pai ulenia. Vara mo kei tese ta pani taonasa. Vara koronoi kumne tu keinia. Ta male ulenia vara kovano lasene rau pepe vavono. Nunua ne mera ta leta wae. Ko pisi vuni e tep mo ta e komkomi susurie sa vaitu ko ta ronoa. Moise, pepe. Lapon turmori. Lapon turmori, i Kot nasa ta letao. Ale i Kot ta ve tuka nesene tano. I ta ulenia vara e mamara mamae, mamasle, ale i ta ve halo e vula nesene matsoe. Kot ta pani navono, ale inia ta sauvte tu povi. Morua, pepe. Lulusi non Kot. Ra vaituinira na pai ulenia i simu ta malua lasene lulusi non Kot. Lulusi non Kot inia e pepe pani Moise. E Paipol inia e lulusi non Kot. Ale i ta uleni surite i Kot nesen ra vai posposina. Tuinira tano inira, inira ra ta suravurea. Kot ta malen ra vai mera povi. Motolu, pepe. Potai tu povi. Kot ta ve tu povi la suia none na lulusi nasa. I ta lulusi nasa vara e tuka mole ale i ta sena. Lasene pospos tano inia i ta ve tasi. I ta lulusi nasa vara e one mole ale i ta sena. La tauna i ta ve ra vaituinira ra ta maurito, sana tese matsi la wae, e manu la tuka, nesen ra vainona matsimatsinira. I Kot ta ve ra vaituinira tano sena. I Kot ta tapara navono ni ra vaituinira i ta vetera. Matana ra vaituinira tano inira ra ta pani navono. Aevati, pepe. I Atam ni Hiv. Kot ta ve turmori mera nesene pita. I ta arei tsararua i Atam neseni Hiv. I ta arei suia i sirarua mata e sauve tu povi i ta veitera. I Kot ta ve norarua varea pani Moise matana ra pnisleae. La lolone varea tano inia, i Kot ta ruto ale i ta lulusito neseni rarua. Ni rarua arua ni Kot. Kot ta ulente sirarua vara ra pnisi anie vaine laiau povi. La lolone varea ko Moise nasa la loloi valivu ra ta kai masi ania. La ranina tano inia, e mera tinotino Moise i tsana i Setan, ta masa le sirarua la loloi varea. Ta pospos inia Atam ni Hiv, vara ra ta kai hololo ni Kot, ale ra anie vaine laiau i Kot ta orote vara ra ta kai ania. La ranina ra ta ra anie vaine laiau i ta orote, ra ta ra vevetetei lairen Kot, ale ra ta ra kutie nora komkom poti nesen Kot. Ale i Kot ta talo lowoi rarua la loloi varea tano inia. Ta tepui lasene ran tano inia, ra vai mera la tano ra ta vevetetei to lairen Kot, ta veiasena ra ta le tsara navon ni Kot. Matani tu tano inia ne atu ni kasena, ka ta ronoa to ta tetei, ka ta tsalo to, ale ra vai mera ra ta mate to. Ailima i pepe. Ken ni Epel. I Atam neseni Hiv, natura takun mo rua. E i tsararua i Ken ni Epel. I Kot ta tapara navono ne tuinira i Epel ta veira to. Ko mo kei tapara ne tuinira i Ken ta veira to. Ale i Ken ta matamatak suri e tu tano inia, i ta naki i Epel ta mate. Ale i Kot ta sapulai lowo i Ken matane posposi na tetei i ta veia sene nona toli. Kot mo masul to vara, e mera mo vevei tetei to. Kot ta malena vara, mo mai aruan ra vaimera, ko e tetei ta rope oro e mera nesen Kot. Awese i pepe. Laiaka non Noa. Ko navui taun tavano i Atam ni Iv varavaraira rua ta konavu ta konavu. Ale ra ta vei ato e posposi tetei, ta vei i Kot mo ke i tapara inira. Nira vuvuti ra ta vevei tetei, ale ra ke i ololo ni Kot. Ta vei i Kot, ta male koloira nesene laiwae. Ko e mera moise nasa, ta male ni Kot navono, ale i ta rono ato e nona lulusi. E itsana i Noa. Ale i Kot ta ulenia i sina vara, mo vei laiaka moise, matana mo pai luiae, vara laiwae mo mai. I Noa ta vei laiaka tanoinia, ne ko navui tauni. Laranina i Noa ta vei to laiaka tanoinia, ta ulenia to sin ra vaimera vara i Kot, mo pai naki mateira, matane nora tetei. Kot, mo pai tapatapae laiwae. Ko ra vaimera ra ke i male ronoe lulusi non i Noa, ale ra ke i arevakaraie posposi ra tetei tanoinia. Aravarua i pepe. Laiwae ta koloe tano. I Kot ta vatia mai ra vaimatsmatsi tano i sin Noa. Ale, i ta are ato, sa laloloiaka. La tauna i Noa nesene nona pita, ale natuna takuni mo tolu, nesen ra vainora pita, ra ta saripu laloloiaka. Pen ra vatulna sa laloloiaka nesen ra vaimatsmatsi tano. Ale i Kot ta palati iaka. E ran mo ravarua tavano, i Kot ta vei laiusa, ale i ta vei wae ta tavoi, la tsara povi laloloneone. E ran 40 tavano, e wae ta lulusa e tsara povi. Mo ke tele ran iese, sini ra vaimera, lauta ra pnisi lui. Mera povi ta kolo, lasene laiwae tanoinia. Ko i Noa nasa, nesen ra vainatuna, ra ta lui, matana ra ta are nora ratsua, ale ololo to sin Kot. Ravatolu i pepe. Ebraham, Sera, nesen Aisak. Ko navui taun tavano, ra vaivaravara i Noa, ta konavu, ta konavu. I Ebraham, inia varavara i Noa moise. Inia ta male ni Kot navono, ale i ta ololo to inia. I Kot ta vei promise i Ebraham, vara sin ta raniese, e varavaraina ra pai vatie laitsara moise. I Ebraham nesene nona pita i Sara, mo ke te naturara. Ko, ra ta rarte nora ratsua lasene promise non Kot. Laranina i Ebraham ni Sara, ra tara talalapa, e naturara takun moise tapari vora, sana i Kot ta ulen te sirarua. Ra tara hare itsana i Aisak. Ale i Kot ta promes vara mo pai ololoite ra vai mera, laisin Aisak, nesen ra vai varavaraina. Ravati pepe. Mosis. E varavaraini Aisak ra ta konavu, ale ra ta ve patu i mata vanua moise, e itsana Israel. Mosis ta malua lasene varavaraini Aisak. I ta harete nona ratsua ale i ta ololoto sini Kot. Laran moise i Kot ta uloi Mosis ta sakoloni lapat vuti, ale i Kot ta sa lulusitoi sina. Kot ta hare nona patu i lus mo 10 sin Mosis, mata'i sio vesenia sini ra vai mera. Ale i Mosis ta le sio tapelu, nesene patu i lus mo 10 tanonia i Kot ta ulte, lasene tavtsai sule mo rua. Ale i Kot ta malena vara e mera povi ra masi ololo ne nona patu i lus mo 10 tanoinira. 10 i pepe. E patu i lus mo 10. Ra vai patu i lus mo 10 i Kot ta harete sin Mosis ra ta pani navono. Ra vai mera vara ra ta wie patu i lus tanoinira i Kot mo pai ololoitera. Keinia ra vai patu i lusi non Kot. Ka mas malena, lotua, ale ololoto ni Kot. Matana inia sena nasa i Kot suravurea. Ka ta kai mas vei ra vai nati Kot mata'i lotura. Ka ta kai mas vei e itsan Kot laroro. Ka mas harete rani ese la wik, mata'i mapu, ale mata'i lotu i Kot. Ra vai nati mera ra mas oloolo ni ra vai tamara neseni tinara. Ka ta kai mas naki mate mera. Ra vai mera lai ra ta kai vano nora nesene takunu o e pita mo ke nora. Ka ta kai mas siasia ra vai mera. Ka ta kai masi aroie o poroti ne tuno ne mera. Pepe 11. Naki sipsip matai otso e tetei. La sene rani non Mosis vara e mera mo veitetei mo mas nake nati sipsip moise mo sulia sin Kot. Nati sipsip ta mate ta male vesenia vara i ta vati e tsaran ne mera ta veveitetei tao. E tu tania ta male vesenia vara mo ke pani ka veveitetei la ren Kot, ale matai kutia nona lulusi. E nati sipsip tanoinia tu inia e matamata matane lai tu moise mo pai mai. I Kot ta te aratea vara mo pai tapatapaia masio i wona Iesu la tano mo pai masio mate mataka. Pepe 12. Ra ta lulusi rutei moli. Konavui tauni ta vano e anielo ta vati te masio e lulusi sene pita uluvo moise mo ke inora tao sin te takun tao. E itsane pita uluvo tanoinia i Meri. Ra ta te ve ora te i Meri vara mo pai lae sene takuni moise itsana i Josef. Anielo ta ulenia sini Meri vara i Kot ta ve pania navono i sim. Ko pai epe pueti, ale ko pai vati e nati takuni moise, ale ko pai are itsana Iesu. Ko i Meri ta ulenia i sina vara na ke pinisi te takuni ese. Tu tanoinia mo pai mai navesena. Ale anielo ta tseni e nona lulusi vara e Talume Tapu mo pai masio laulumu. Matane tu tanoinia e natum mo pai tapu. Inia non Kot. Ale ra vai mera ra pai uloa vara e natun Kot. Anielo ta masio rio tu sin Josef la malamala popore, ale i ta ulenia sin Josef vara: Josef, ko ta kai mamatau matai vati Meri sena e nom pita. Matane tu ta vuvuina tao la panena, inia ta malua sene Talume Tapu. Inia mo pai vati e nati takuni moise, ale ko pai are itsana Iesu. Iesu ta male ulenia moli o i tsutsuri. Ale i Josef ta vati Meri sena e nona pita. Ale mo ke nora i sina luluvia e nati mera ta vora. Pepe 13. Iesu ta vora. La sene ranina tanoinia i kin ta ulenia sini ra vai mera povi, vara ra le vanovano la sene tsarani ra vai nora talalapa, matana ra pinisi evira yae. Meri ni Josef ra ta ra sa la sene matai vanua ni Betlehem. La ranina ra ta ra sa vuvuti ni Betlehem, mo ke te tsara matana ra pai pinisi leae. Ra ta ra tapai e tsara moise, ko tsarai aniani noni ra vai puluk. La sene tsara tanoinia i Meri ta vavai mera yae. La sene loloi pon tanoinia nasa, e anielo moise ta sorio sini ra vai mera matai sauvi sipsip. Ale e anielo ta ulenia i sira vara: Na ta vati te masio e lulusi pani moise i simiu. E lulusi pani none mera povi. Naireni, e tsutsuri moise ta vora i simiu. Iesu Kristo. Ra vai mera matai sauvi sipsip ra ta maveli, e konavui anielo ra ta rio mai. Ale ra ta susui vete to matai sai itsan Kot. Ale ra vai mera matai sauvi sipsip ra ta ulenia vara: Ka sa ni Betlehem, ka sa lesi savai tu tanoinia ta rio. La ranina ra ta sa lesi povisi Iesu, ra ta le mule, ale ra ta vano uleulenia to e sava ra ta rono to suri Iesu. Ra vai mera ra ta rono e lulusi tanoinia, ra ta vavai rio navono. Pepe 14. Iesu e mera matai vesevesen. Iesu ta vuvuina la iman Meri ni Josef. La ranina na taun 12 Meri ni Josef ra ta ra vatia sala ni Jerusalem. Tanoae i ta lulutun surte i Kot sin ravai mera matai vesevesen, ne seni ravai mera valalapa noni ravai mera. I ta pavurono to inira, ale i ta kae kustin to isira. Ale ra ta vavai rio navono inia, matane nona lolorani vitinana ta noinia. La ranina e nona taun 30, i ta tepui matai veseni ravai mera ni Kot. Konavui mera ra ta are nora ratsua, ale ra ta taui e nona veseveseni. Ko e konavui mera ra ke are nora ratsua, ale ra ta lulusi tetei to inia. Pepe 15. Ravai tu matai vavai rio non Iesu. Iesu e nona suia a vuvuina sin Kot. I ta vei konavui tu matai vavai rio. I ta vei ravai meretsalo ra ta pani, ravai matavuso ra ta lerere. I ta vei tas haura ta matakono, ale i ta lalalu lalu i tasi. La ranina ravai mera ra ta lesie e tu ta noinira, konavura ra ta are nora ratsua, vara i ta malua sin Kot. Ra ta vavai rio navono ni ravai tu inira i ta vei rato, ale i ta ulen rato. Iesu, nona suia ta vuvuina mo pinisi tue nika. Pepe 16. Iesu ta rono ta tetei. Iesu ta vei konavui tu pani, ale konavui mera ra ta tauia. I ta tueni konavui mera, ale i ta vesenia to e pospos pani sin Kot. Iesu ta masio matai vesenia malana non Kot sin ravai mera, ale matai vati ramasa sin Kot. Ko ravai mera valalapa matane eimai lotu ra kei malana. E napura ta aura navono, ale ra kei komia vara i Kot ta tapaia masio. Ra kei male ulenia vara ra ta kutia to na patui lus 10, ale veve tetei to laerana. Ravai mera valalapa ta noinia, ra ta vei lulusisiasia laulun Iesu. Ta veia ravai soltia ra ta masio tsania. Ravai soltia ra ta kamasia, ale ra ta nakia. Ra ta ruia la patuna e asi, e tetaina iniae, ale ra ta manaia to. Komkom suruia, Iesu natun Kot, nona suia iniae matai pinis naki mate ravai mera ta noinira, ko i ta artenasa. Matana i ta pinistea vara ta noinia e komkomin Kot. Matana ra pai veia ta nosena isina. Pepe 17. Ra ta kuru Iesu la ta lopelopei. Ravai soltia ra ta kuru Iesu la ta lopelopei. Ale i ta sevu to luviavuna ese i ta mate. Ta noinia e kastom matani na mori, vara e mera mo ise mo kutie e patui lus 10, ra pai masi kuruia la ta lopelopei. Ra ta kuru Iesu ne sene pen rua, ra ta kutia to e patui lus 10. Ko Iesu, inia mo kei e mera matai kutie patui lus 10. Mo kei vei te tu vara mo tetei. Ko Iesu ta vati e noka panisi. Inika vuvuti ka ta veve tetei. Ale ka masi mate matane noka tetei. Ko Iesu ta voli lovoika la sene noka tetei la nona mate. Vara ka uleulenia noka tetei, ale vara ka are vakaraia i Kot mo pai otsoka. Vara ko are nom ratsua sin Iesu Kristo, ko pai mauri. Pepe 18. E turi la mate non Iesu. Ravai valu vuro non Iesu ra ta komia vara ra ta lui Iesu. Ko akei. La ranina i ta mate la ta lopelopei, ravai aruana ra ta vati e pesipesina, ale ra ta soare la lolone papa mo ise. Ale ra ta palatie papa ta noinia ne lai sule mo ise. La sene ai tolui rani, Iesu ta le turi la mate. Ko nai pita mo ise ra ta sio la taputapu, matai vei kastom la sene tatavun. La ranina ra ta so rio sio la sene tsara ra ta arte Iesu ae, ra ta lesie lai sule ra ta vei oroto ne papa, ra ta riae lovoite ale, akei sine pesipesin Iesu, la lolone papa. Ale e anielo morua ra ta ulenia isira vara, Iesu ta le mauri. Ravai anielo ra ta ulenia vara, mo kei le, i ta le turi lamate teiso. Sura vurea, Iesu ta le turi lamate. I ta vesenia vara inia i Kot. Iesu ta mauri tao naereni, i ta lui Setan ne sene mate. Pepe 19. I Tomas tare nona ratsua. Laranina Iesu ta le turi lamate, i ta mairio sini ravai nona mera. I ta lulusi ne seinira, ale i ta anian ne seinira. Ale nona mera moise mo ke le ne seinira laranina, i ta mairio, ale mo ke komia vara Iesu ta le turi lamate. Ale i ta ulenia sini ravai aruana vara, Vara na ke lesia ne mataku, ale na ke tikelie malele ne kuru, na kalai pinisi are noku ratsua, vara Iesu ta le turi lamate. Ran moravarua ta vano, Iesu ta le mairio sini ravai nona mera. Laranina tanoinia i Tomas ta le tau ne seinira. I Tomas ta tsovisio lasarina, i ta ulenia vara, noku moli, noku Kot. Tomas komina mo ke le rua, i tare nona ratsua vara, Iesu ta le turi lamate. Iesu ta ulenia vara, ko tare nom ratsua matana ko ta lesiau, ko ravai mera ra ke lesiau, ko ra tare nora ratsua, Kot mo pa ololo itera. Pepe 20. Iesu ta sa latuka. Laranina Iesu ta le turi lamate, i ta vesevesenia se nokona vui mera. Ra ta lesia, ale ra ta pinisia vara i ta le rere. Ran 40 ta vano, Iesu ta le sa latuka. I ta isoiso ni ravai varea, i ta masio tau matai veia latano. Iesu ta ulenia vara, ko mi vano latsara povi, ko mi vatia mae telemera, ko mi vesenira, matai ololo ni ravai tuinira, na ta ulinte isimiu. Ale ravai nona mera, ra ta rerente i ta sato lamoae, i ta sa vakarae lakoko. Ale e anielo morua ra ta mairio, ale ra ta ulenia sini ravai nona mera, vara, laisin taranies, Iesu mo pale masio. Sana tese, mi ta lesitea, i ta satao. Niatu, Iesu nia latuka. I ta vakovako konaito ne tsara ni ravai mera, eni ra ta tauiato. Ko pai are nom ratsua matai tauia noka moli Iesu. Ko ta vakovako konaitao matai lesia vara mo le masio. Pepe 21. E talopelopei. Mata sava Iesu ta mate la talopelopei? Iesu ta mate matai vollovoi ravai mera, la sene panis matane tetei. E talopelopei matai veika, vara ka komkomi rui vara Iesu ta mate matai vati lovoika la sene noka tetei. E tetei tanoinia ta vei oroteka ne sein Kot. Iesu ta tapu, mo ke te nona tetei, inia e sipsip lan Kot. Inia i ta vollovoika la sene noka tetei. Vara ka are noka ratsua sin Iesu, ale vara ka are vakarae noka tetei, Kot mo pai otsoka. Iesu mo pai veika ka mai natun Kot. Vonai tu ko pale ronoa inia matai tueniko na vesena matai taui Iesu. Pepe 22. E sala morua. Iesu ta veseni kato ne sala matai mauri mo ke te isoisona. Lapotana inika ka ta tauiato e sala matane tetei, matana inika vuvuti ka ta vevei tetei. Tetei tanoinia ka ta vatia sini Atam. Nati sala inia ta sato sin Kot, ale sala mauri mo ke te isoisona. Ale Iesu ta ulenia vara, ka mas tauia sala tanoinia. Ka pai tauia sala tanoinia vara, ka are vakarae noka tetei, ale ka are noka ratsua sin Iesu. Ko na vui mera ra kei malei are vakarae nora tetei. Ramisi tawia sala ta sato la sene apu. Savai sala ko pai tawia? Ko kei malei lulusi sin Kot ne ato. Uleinia sina vara Kot. Iniko ko ta bubuina, ale ko ta tapu. Na ta uleinia isim vara, inau emera lumua la eremu. Na ta are noku ratsua vara Iesu ta mate, matane noku tetei la ta lopelopei. Ko komiau, ko veiau na vokevoke, na mai natum. Na ta malei tawia sala ni Iesu, matai satu le ne sei iniko la tuka. La ranina vara na mate. Serupe moli. Pepe 23. Ravai natun Kot. Iesu ta malei uleinia sini ravai mera pobi eni ra ta arete nora ratsua isina ne ato ra ta mai natuna. Ravai mera tanoinia ra ta tawiato e sala ta sato la tuka. Ravai natun Kot, inira sana e patu i vun moise. Ravaini enora mania, inia e, ravaini mo kete enora mania, ravai epeviria, ravai epelulu, pita takuni, ne sen ravai nati mera. Inira vuvuti, ra ta potito, laisini moli Iesu Kristo nasa. Pepe 24. Vora paro. La ranina Iesu ta leto la tano, la emera bubuina moise matai veseveseni, la imai lotu, e itsana i Nikotimas. La sene loloi pon moise i ta sio lesi Iesu, ale i ta kaiato ne vona i tuinera. Ale Iesu ta uleinia tu moise isina, ta veia i ta vavai rio na vono. Iesu ta uleinia isina vara, emera mo malei sa sin Kot, mo mas vora paro. La ranina ka ta vora mai sin tina ka, inika ka ta letao la sene vunun tina ka, ne sen tama ka. La sene komkom tanoinia, matai mai la sene vunun i Kot, ka mas levora paro. Ka mas levora vaese? Ka levora la sene talume, matana inia mo pale are mauri avunu, e mauri sin Iesu. Ale, ka pai mai mera avunu, emera pulani Kot. Pepe 25. Talume tapu ta masio. Turumorina vara Iesu mo sa la tuka, ta ulente sin ravai nona mera vara, mo pai tapatapaia masio, e talume tapu isira. Ran 10 ta vano, la ranina i ta sa ta la tuka, ravai nona mera ra ta letao la sene tsara moise. Ra ta maveli, ra ta rono e tu moise, ta veikoro sana e laivivi, ale ra ta lesia, sana e nati apu moise, ta onito la patura aseasei. Ale talume tapu ta masio, ta vuvuti la lolora, sana tese Iesu ta ulente. Ko nabui mera sene ravai tsara ra ta maimaitau ni Jerusalem, la sene ranina tanoinia. Ale ravai nona mera ra ta vati e suia, matai lulusi la sene pura noni ravai mera tanoinira, ra ta maimaitau. Ra ta uleulenia to, e tu pani i Kot ta veitea. Pel navul sanavul mo tolu, ra ta are nora ratsua sin Iesu, la ranina tanoinia. Talume tapu tanoinia inia mo pai areato, e suia isika, matai oloolo sin Iesu, ale matai uleulen suriato sini ravai mera. Pepe 26. Lalalu la mamara. Vara emera mo ke are nona ratsua sin Iesu, i ta lalalu to la porporri. Ko nabui ran mo pai kula to ne sala, ale ko nabui ran mo pai tsovi to, matana mo kete mamara matai pula i salana. La ranina vara ka are maurika sin Iesu, ka pai mai sana tese mera moise ta lalalu to la sene mamara, ale mo pinisi lesi sala, mo kalai pinisi tsovi vara e sala ta tetei tao. Iesu ta ulenia vara, inau e mamara matane tano. Vara emera mo tawi au, mo kalai pinisi lalalu la porporri. Matane talume mo pai susuirato ne sala. Pepe 27. E mera avunu. E mera ta tawia to Iesu, inia e mera avunu moise. Ita malena vara mo lolo ne lulusi non Kot. Ita tapara navono matana i Kot, ta otso lovoie nona tetei, ale ita are mauri avunu isina. Mo ke malevei te tuese vara i Kot mo pai ronoa mo tetei matana. La ranina ita are nona ratsua sin Iesu, mo kalale vanonora nesene pita o e takuni vavono o valum. Mo kalale pinisi aroaro o lotie nati kot iese. Talume tapu mo pai are suia isina, matai vei posposi pani, ale mo pai are vakarai ravai posposi tetei. Pepe 28. Mera pulan Kot. La ranina e pamle moise mo tawia to Iesu, e takuni mo pai malene nona pita navono. Mo sena la sene nona pita. Tanonia e lulusi non Kot ta vesenia to. Pita nesene takuni rapai tuetueni rarua to, ale rapai saia to e komkomi rarua. Rapai vesenia natura rarua, matai maleni Kot, ale ololo la sene nona lulusi. Famili ta ololo sini Kot, rata ususi to, ale rata varea potipoti to, la sene komkomi pani. Pepe 29. Malene nom valuivuro. Iesu ta vesenia to vara ravai nona mera ramasi malene mera povi. Kamasi malene ravai noka valuivuro. Iesu ta lulutun suri e mera moise, ta lalalu to la sala, ale ravai mera matai aroaro rata nakia, ale rata are vakarai te la sala. Ale mera i tsara vavono moise ta mai tapai e mera tanoinia. Ita wasia, ale ita pese tune mera tanoinia rata nakite. Ale, ita area la ulune pulana tonki, ita vatia sa la sene ima moise, matana ra pinisi sauvia to tanoae. Ale ita voli e mera tanoinia, matana mo pinisi sauvia to e mera tanoinia, luluvia mo le pani. Iesu ta malena vara kamasi tueni ravai mera, ale ravai mera tsara povi. Pepe 30. Iesu nona suia iniae. Ravai mera pulan Iesu ramasuli ravai nati kot siasia inira. Rata kai masi lotu i Setan, ko ramasi tawi Iesu nasa. Ravai mera pulan Iesu rata kai lotu e matea, kata kai mamataura. Moli Iesu nona suia te luite i Setan, mo pai opopoiteka ni ravai matea vara kakaia. Pepe 31. Talo e matea. La ran moise e mera moise konavui matea inira lauluna. E asi e jen ra kalai pinisi kari lapetenia matana ravai matea lauluna rata aura navono. Ko Iesu ta lulusi nasa isira, ale rata ronoa nasa e loen Iesu rata vano lovoi. Ale e mera ta vano uleuleni sini ravai aruaruana e savai Iesu ta vea isina. Iesu ta talo e matea laulune konavui mera. Setan nesen ravai matea rata ololoinia. Iniko moise ravai matea rata vevei ko to. Ko masi pinisia vara iniko noni Kot, ale mo ke te tsara ni Setan iese la maurika. Ko masi rovoi ni ravai matea, ale ko kai i moli Iesu mo talo lovoira la nona suia. Kai ravai mera pulan Kot matana ra ususi matam. Vara ko loloto ni Iesu nona suia mo pai opopoiteko. Pepe 32. Tinotino. Ran povi i Setan mo tino to ravai natinatun Kot. Mo ra vei rato vara rata kai masi tawi Iesu. Ran povi i Setan mo paia veipaipai kato ne konavui tu sana tese mania, e ruru, e tapaka, e jimi aura, ale komkomi matai nora nese ne ra vai pita o takuni mo ke noka. Mo paia veika ka komia vara e tu tanonira, mo paia veika ka ronoa mo pani. Ko i Setan inia e mera matai siasia. Mo malei sene kato vara ka vano lovoi sin Kot. Kai Kot matana mo pinisi tueniko, ko ulenia akei sene tinotino. Are nom ratsua sin Iesu, ale ko tawia. Pepe 33. Vara ka veitetei. Savai tu mo pai rio sin ra vaimera pulan Kot vara ra veveitetei? Iesu ta lulutuni vara e uluvou mo ise ta arevakara e iman tamana, ta vano lasene jara mo ise la jara vavono. Ta vei konavui tu ta tetei, ale volivoli povi ne mania non tamana. Mo ke paravu e marua tana ke jara tanoinia. Mo ke te nona mania, ale i ta mateiana. Ale i ta lespinisia vara i ta veveitetei lairen Kot nesen tamana. I ta turi, i ta levano la iman tamana. I ta ronoa ta tetei navono matane tuinira i ta veira ta tetei. Ko i tamana ta misimalena. I tamana ta levatia masa lasene napuna pani. I ta komia. Vara ka veveitetei, ka masi uleulene noka tetei, ale ka masi arevakaraira, ale i Kot mo pai otso lovoira, sana tese lulutuni ka ta ronoa. Pepe 34. E jalo. Savai tu ra vaimera pulan Kot ra paia veia vara ra jalo? Ra masi usiusi, ale ra masi hare nora ratsua sin Kot, vara inia mo pai veira ra pai pani. Lasene nona malena nasa mo pai veira mo pai pani. Kot ta maleka, ale i ta vei ato e tu povi ta rioto la nona malena. Iesu ta letao ne seinika, ale i ta hare ato e tamata isika la ranina vara ka tsaloto. Mo ke pani vara ka sa lesi ra vaimera kastom. Pepe 35. La ranine mate. Posposine ko navumera matai tavunia mera mate. Laisin te rani ese ka pai mate. Ko e sava mo pai rio vara ka mate? E lulusi non Kot e Paipol ta ulenia vara e mera mo ise pulan Kot vara mo mate, e nona talume mo pai sa koloni la tuka laisin Iesu. Ra vai nona famili ra pai ronoa mo pai tetei, ko mo takai navono. Ka takai masi mamatau ne mate. Kot ta maleka navono. I ta vati lovoika lasene mate mo ke te soisona. Ra vaimera ra ke hare nora ratsua ra ke vati lulusi matane mauri mo ke te soisona, Paipol ta ulenia vara mera tanoinia mo pai vano lasene tsara matai rono variatsi mo ke te soisona. Ko pai le laisin sei tsara vara ko mate? Pepe 36. Pesipesin Iesu Kristo. Tune pesipesika inira nora varea iniae. Varea none mataka matai rere. Kalinaka matai pavurono, ale tsinoka matai pura, ale matai hanihani. Ra vai pesipesika, ra ta varea vapotipotito. Vara e tune pesipesika ese mo tsalo, e pesipesika vavono mo ronoa mo tetei. Kot ta ulenia vara, ra vaimera pulan Kot, inira ra ta vei pesipesin Iesu, e imai lotu. Iesu, inia e patune pesipesina. I Kot ta arete e varea non ra vai nona mera povi, matai ulene nona lulusi, matai susu, matai harea, matai vesevesen, ale matai tuetuen. Vara te mera ese mo ke vei e nona varea, pesipesine imai lotu mo pai ronoa mo tetei. Mera povi ra mas varea potipoti, matai sai tsan Kot, ale matai tuenira asease. Pepe 32. E poti matai lotu. Ra vai mera pulan Kot ra mas potito matai lotu i Kot. La ranina vara ra mai vapotipotito, ra ronoato e lulusi non Kot, ra ususito isina ale ra susuivetito isina. Ra mas vatiato mai te tu isina matai tuene varea non Kot. Ale Iesu tu, tawulenia sini ra vai nona mera, vara ra masi komkomi ruruito ne nona mate. Ko navuiran, ko pai lesi ra vai nona mera, ra pai potito, matai vate aniani ne sene tsimi. E pret, inia e matamata matane pesipesin Iesu, ta mariritao, la ta lopelopei. E tsimi e matamata matane kaena ta vuratao matane noka tetei. Ka pai veiato e tu tanonia mo pai rio la sene rani mo pale masio. Pepe 33. Iesu mo pale masio. La isin te rani ie se Iesu mo pae le masio, sa na tese i tawulente sin ravai nona mera. Ka kei pinise nona ran mata le masio. Ravai pulana mera ra ta mate taw, ra pae le turi matai sa lesia. Ravai pulana mera eni ra ta mauri taw, ra pae sa matai sa lesia la tuka. Ravai eni ra ke are nora ratsua, ra pae leto matai vano la sene ran i aura non Kot. Ka kei pinise ran Iesu mo pae le masio, ko ka masi vakvakokonai taw matai lesia. Iniko ko ta vakokonai taw matai lesi Kot. Pepe 34. Vaevaea. Vonai laiaw ra ta vatiato e vae ra pani. La ranina vara ka tawi Iesu e talume non Kot mo pae vareato matana ka pae vatie ko na vui vae ka pani. Paepol tawulenia e vae ne talume non Kot inia e malena, komkom pani, tamata, komkom paravu, pani sin ravai mera, vesene, pospos pani, komkom maloa, takai masulu vila. Iesu tawulenia vara, inaw e potane laiaw, nikomiu e tavatavana. Vara ko potu isiku, na pae le ne seiniko, ale ko pae vatie ko na vui vae mu. Tavana korukoru ra ka lai pinisi vati te vae ra. Ra pae taira matai sulira. Iesu ta malena vara ravai nona mera ra masi vaevaea. Tanoinia matai havovo i Kot, ale matai tuenia vonai mera. Pepe 40. Uleulenia sin ravai vonai mera. Iesu tawulenia sin ravai nona mera vara ra masi uleulenia sin ravai vonai mera. Seni mo are nona ratsua sin Iesu mo pae otsoa sene nona tetei. Ale, la sene rono variati mo katei soisona. Vara iniko e mera mo ise pulan Kot, ko masi tuene vonai mera, matai pinise lulusi pani tanoinia. Talume tapu non Kot, mo pae tueniko matai uleulene lulusi pani tanoinia, sene vonai mera. La sene tu tanoinia, ko na vui mera ra pae mai, matai pinise lulusi vurea non Kot ne seni Iesu Kristo.